Hallelujah, Tingwang ze tuâ lei. Isua hena mekangpeu, pei Tingwang ngeu di ze bam lau. Nangnui ne hang i lang, leu i lang ma pau da, i ma ra mengking la. Ni, aipau naka i na, nangnui zu rang aibe zene, aipau pencil ne, aipau pencil du ze, mina hangkat ne, tewchime ne, teichime ne, tei lu, tei zun, tei bi tau na he, mâ ibe tew lu lei a. Chigumbe nang gu ringting lei ze, pencil, aipau pencil ze, nang i ze ku nui. Chipau siak ge nang gu ringting du, a gu ringting du, pau pencil du, tei lu ze rau zun raube gumbe, nang ringting lei, a ringting lei a. Hera zu pei lu ze. Hera zu pei rau ai lau, rau di tu na, nang ringting lei, mâ ibe tew lei, acheube ne i rang a tew ku nui. Ni, pencil, aize nang gum ku da ni. Ningchingpeu ne, leisi rau chibe peu ne, aipau pencil tei lu, ni da lu. Ni pencil gume tei lu he, rau zun, rau tu na, rapa i sang, ba rau pa lu ki le ni, a gume rapa ni, a gume, rapa i sang, ba rau pa lu ki le. Tui. Kane, nang mâdau ge mâ tew leisi rau rau la ge, rau ri, rau mo da, mistake. Ehe, rau ma kabe ge nang rau tuâ da. Ege, rau tuâ dibe lu ge, nang gu ringting, aize nang gu life ta, nang tat kabe ge tat ma ke tat mau di tu na. Mâ du mâ, aipau Jisu Khrista lamui ni. Pau Jisu Khrista he, Jisu Khrista ne he, nang kamaube lei ne ze. Mâ du mâ, nang lung chei su, i ne rau de gu he, pa ne correction tew ni, pa ne suito kam. Nang gu kamaube lei ne ze, suito kam di kau nui. Nang mâ tew mau dibe lu ge, correction tew hangge, aipau, ni, nang gu life ge tat ke tat, tat ke tat mau dibe lu ge he, azang ne tew nzei a kau nui. Okay. Heze nang tat hangbe ting ge, nang mâ ibe tew a, nang ba gia rau i sang rau abe ziegene he, pencil rau rau ge rau teu di kau ni, rau rau ge rau teu dege, aipau cutter nang dai di kau ni, pau cutter he, pau cutter ze ni, cutter ge kei ga ke du ni, keria ni. Aipau cutter nang kau. Cutter kau nang si, tu na nang chu he. Nang tat, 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 ga dibe ge, nang chu chawang dai. Nang chu teleu ai dai. Teacherme ne leisi ki ge tat wang lu ge, a gume keriabe lu ge, tewbe tew sang de lei kane nang tew maube lu ge teacherme ne. Hei! Mâdau ge lak tei. Kaime he. He chipau lak tei kabe i ka. Pei nang pethau ge tew a, nang rau mi rau a, nang gu handwriting i sang rau a ziegene, nang leisi tew chi sang tew a ziegene, kethei ka. Chigumbe, aipau pencil ze, leisi rau chibe peu ne rau zun rau ai na mâ i sang be pe ku lei. Chigum ze, anui rapeu zu, nang gu ringting ze, nang ne pei di lei de tu na, anui rapeu ne nang ringting ze tei zun tei lu. Nang kamaube leine ze, aipau eraser Jisu Khrista ne tew'ngga ai. Zene, nang tat mau dibe lu ge, nang pethau ta dibe lu ge, aipau cutter zene, a gum tew ra, a gum tew ra, kethei ai. Hezene, nang leisi rau bi, i bi, tat bi, i bi, i bi, nang rapa i sang, bene ka anui raube gum ni. Nang rapa i sang rau lu. Nang lei rau pe lu wi le. Chiwe, ne he, mâ i sang be tew hang ziegene he, pencil gume, nang ringting, a ringting, Jisu Khrista dege pei lu. Chiwe, nang ringting, a ringting, Jisu Khrista de pei ne. Jisu ne nang mina hang i sang be, Hera pa, rose pa pelui sang ne pe be gum me he. Nang ringting lei nang ne Jisu Khrista de pei tu ne. Nkeune ze pencil pelung ki ge pie gu de zai ne, thik ge bambe. Chipau ze ne leisi ro ro lei. Zai chipau gum ze, Samuel kereu seruk gu sena ge rang ze. Pencil ge pie gu de zai ne. Color kecham thikbe habe giebe lamui lei. Kane pencil re chipau color zie ne mak lei. Hera anui wangpeu ane. Hela nang thik mei, ha mei be du ki mak ze, nang lung zu lu nei lei. Hera anui peu Tingwang ne lu nei be za, nang lung, a lung, pelung ki ge bambe zu ne lu nei lei. Nang gu ringting le, nang gu life le, pelui sang pe le pe le. Pelui sang pe nei pe la? Pe nei lei di tu na nang ringting, a ringting. Jisu Khrista tu nang tei pe wang pe lo. He ze ne, Jisu Khrista ne nang ringting te lei zu ne ngai di. Chiwai. Nki ngai di me, hai me na zu. Thank you de noi. Hang ibe, le ibe, pui tew kam noi. Thank you.